Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Sample Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarik de anga na·simana 20 10 month 2025 mo. De, da·alni second-ko anga na·simana second-na isapko ra·baha. Da·alni isapko on·atna skang, Sonibalni result-ko bang·gijan parakatna mo. Sonibalode na·simana 98 kal·a, second-ode 92 kal·a mo. 92 kal·a. Jemangan na·simang second ra·a, angni second on·atako ra·a, jemangan na·simang ra·achim. Second-ode namen success ong·ja, first-oba namen success ong·ja mo. Da·al na·simang ra·e nina gita man·gen, ian tinide na·simang da·alonin kal·na gita man·gen. Saldok kal·na gita man·gen mo. Na·simangna Sombal, Mongolbal, Budbal, Bristibal, Sukrobal, Sonibal, ian saldok kal·na gita man·gen. Da·aloni na·simangni isapko kal·na sikode kal·na gitaba man·aigen mo. De, ripengrang, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatbo mo. Saksa sakgipinnaba share ka·atbo. De, da·ode na·simana da·alni angni house aro ending-rangko na·simana ra·benga, je mandean na·simang ra·na sika ra·na gita man·gen mo. Da·alni house de second-o, jemangan second-o ra·na sika. House 1-ko man·a, 1-ko man·a, 1 aro 0 mo. Ending de, ending de baditako man·ana, 5-ko man·a. 3-ko man·a mo. 5 aro 3. Jemangan kal·na sika, kal·na gita man·gen. Ripengrang, da·alni house aro ending-oniko tari kal·na na·simangna mingchigni guti ong·katgen mo, jemangan tari kal·na sika, tari kal·bo, anga na·simangna da·alni house aro ending-rangko on·atgen. Jemangan tari kal·na sika, tari kal·bojok. Da·alni ending-kode na·simana ian 5 ming 3-ko on·ata, ending ra·na sikoba ra·bo. Aro house de na·simana 1 ming 0 mo. Jemangan tari kal·na sika, tari kal·bo, ianiko skanggipa na·simang 01, 10 dake kal·bo. 35, 53, 05, 50, 13, 31, 15, 51, 05, 50, 03, 30 mo. Iako na·simang kal·na gita man·gen. De da·ode, da·alni isaprangko anga na·simana ian mingbonga select ka·e, mingbonga mingbonga dake select ka·e ra·benga. Skanggipa pair number-ko na·simana mingbonga select ka·e ra·benga. Da·alni pair number-ode double 4, double 3, double 6, double 5, double 0 mo. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, unikode na·simangna angni isapni gita mo. Ia double 6 ming ia double 3-ko ra·e nibo mo. Second-ode jemangan ra·na sika ra·na gita man·aigen mo. De, da·ode anga pair number-koba na·simangna mingbonga select ka·e ra·baha. Da·ode na·simangna bon·kame direct number, hit number-ko anga na·simana ra·benga mo. Da·alni direct number-ode anga na·simana 64, 60, 63, 30, 35. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen mo. Ripengrang, unikode jemangan ra·na sika na·sima ra·e nibo. Ia 30-ko ultae ra·e nibo. Ia 63-ko ra·e nibo mo. Jemangan ra·na sika ra·ebojok. Da·ode bon·kame hit number-ko anga na·simana ra·benga. Da·alni hit number-ode jemangan ra·na sika ra·ebo mo. Da·alni hit number-ode 40, 46, 53, 51, 15. Iako ra·bo mo. Ripengrang, unikode na·simangna angni isapni gita mo. Ia 40-ko ra·e nibo. Ia 46-ko ra·e nibo. Ia minggniko na·simangna angni isaponiko on·atenga, jemangan ra·na sika ra·ebojok mo. De, da·alni video de rangsan nisuba sakantikon mitela.